Hello. Tuizan cu thil pakhat te tawite in hlawm aw sehla. Kan fanu le ramdang i um pawl hi nu le pa tampi hin kan ruat dah maw hi ka ti si lawm le. Kan man caan ah kan hmel theih an si maw, hmel theih an si lo maw? Rualpi theih aw thar tete biakawk caan hi kan nei ṭheu i, hi vek caan ah hin tu le tik i ka ton ṭheumi cu mi in harsat an ton dan, mi hnen i hna an ṭuan tik i an thil tonmi tete ka von hmuh, ka von zohsak tikah khin a nu le a pa hin an thei kei maw? A suahpi unau, a ṭapa pawl, kha pawl te khan tuini i a harsat tonnak vek te hi ruahsak dan te an thiam kei maw timi hi keimah te ka sut a ṭheu. Kan ram cu kan theih cio vekin a buai i, mai inn hlum te khalah kan um thei lo i, mai khua le ram khalah um thei loin mi tampi raltlan in kan um i, hi vek caan ah a hleice in tuizan ah a run sim ka duhmi cu kan fanu le kan farnu le ramdang ah hnaṭuan in mi hnen i um duh pawl hi ṭha tein kan ruat kei uh. Ei thaw an ei ding i, inn ṭha ah an um ding i, ihnak nuam tak ah an it ding i, an duh an sin an feng in, an duh vek ceiawknak tla an hmang thei ding ti vek i ruat pang hi kan um ṭheu. Keimah te tonmi te men tuizan ah lo hlawm ka duh i, kan farnu le ramdang i um pawl hi a hleice in nu lei pawl, nan fanu le nan fapa lei pawl nan pom nan cawi lai caan i nan lungput vek kha nanmah in nan thei fiang bik ding. Asinain tuisun ni i nan fanu le ramdang i um pawl hi cun an rilrah fanau si lo, mi fa an pom i an cawi i, mi hrekkhat harhdamnak ṭha lo pawl tla cu harhdamnak ṭha lo cingte, dam lo cingte in mi fanu, mi fapa an pom i, an cawi i, an ihpi i, sunvu nau an kil i an um lawng cu rel lo, zan khalah an ihpi i, an duh thil tla an tuah thei lo i, cu lawng a si lo, mi hrek tla cu rawl tla an ei thei lo. Maw, harsatnak a phunphun an tong. Mi hrekkhat le khon ihkhop lo em em in an um i, rualpi pawl duh khal si, rualpi pawl thei lo dinhmun in an hna kha pakhatnak i an ret den a ṭul fawn si. Mi hnen i um kan fanu le kan farnu lei pawl hi an zawn kan ruat thar sal thiam kei uh. Thla khat ah cuzat a hlawh i, thla a cem ahcun a inn lam cu cuzat tal cu in kuat thei ding e ti ringawt hi kan buaipi lo kei uh. Kha vek lawng ruat in kan fanu le kan farnu le ramdang um pawl par ah hin lungput kan nei lo kei uh. Mi hrekkhat cu an nunning hlohloh tiang khawpin haukaw hna hi an ṭuan ngor ngo ve. Mi hrekkhat cu an rualpi ṭha in biak caan ah hin mitthli hal in, cuti vekin si, an harsatnak thu tla hi mi an ruah ṭheu. Kha vek thu kha khualam i um nu le pa, suahpi u le nau pawl hin an thei thluh lo, nan thei thluh ce lo. I cui ruangah na fanu ramdang i um, mi hnen um i hnaṭuan kha na zum vekin a nuam lo thei. Na farnu kha na duh duh dil kual kawi rero men aw hlah. Ihkhop lo, bangcau zet le damlonak harsatnak a phunphun tuar phah in si, sumpai hlawh suak thei dingin mi hnenah um i hna a ṭuan ve timi khi kan thei thar sal kei uh. Hmailam hrang i sunmang nei ve theimi lai an si. Sunmang hman nei ṭhi ṭha ngam loin, nei ṭhi ṭha thei loin an tantami an nu le an pa, an suahpi u le nau zawn ruat i pum a pe awtu ramdang i mi hnen um lainu pawl hi an zawn kan ruatsak thiam kei uh. Mi hrekkhat nuam tak an um thei, mi hrekkhat cu mai duhduh i nung i khuasa thei, sin feng i ei le in thei an um ding, asinan 100 ah pahnih pathum bak an si lo ding kha vek pawl kha, a tam sawn pawl hi cun harsatnak hi nitin an tuar i, ziang tik lai caan khalah an ruahnak ah hin beidonnak a thleng ve thei. Thinlung kekkuai lungzur i mitthli tla i an ṭah caan tla hi ziang tluk a tam ding ka ti. An lukham ciar thlep thlep khawp i mitthli tla i an ik ik i an hnuk awk rero zan tla hi a tam awm mang i aw ta hi ka ti. Cui ruangah kan harsa a si thei, kan dei lo a si thei, duh thil, ṭulmi thil kan nei a si thei. Asinan ramdang ah mi hnen i um kan fanu, kan farnu lei pawl par ah hin beiseinak kan neih tikah an zawn ruahnak hi kan nei tel ringring ve hramhram kei uh. Mi kawk an tuar, mi mithmaisia an hmu, mi awka hrang an thei, an tong, an dong. Tulai ah kan san a ṭhangso i phone tla mi in duhduh i kan tham lai ah, mai phone rori hman mai duh vek i tham man lo, tham thei lo khawp i hna a ṭuantu kan farnu, kan fanu lei pawl dinhmun hi kan thei thar sal ve hrimhrim kei uh. Ziang ruangah ti len, na nu ka si si lawm, na pa ka si, na u ka si ti ringawt kha si loin, khati vek i ṭong theinak, pumpekawknak rak nei hmaisa zotu nu le pa, upa sawn u lei pawl i an tuarmi, an tuah, an ṭuanmi kha tuini ah hin kan fanu le kan farnu lei pawl hin khai harsatnak le khai dinhmun kha an sual i an pah ve rero timi hi theihsak in, ramdang i um, hnen um i hnaṭuantu pawl, kan fanu, kan farnu lei pawl hi an zawn ruahsak dan, thazang pek dan, duhdawt dan, ngaihsak dan, ṭongkam i thazang pek dan tete ihsi hin kan thiam thar sal kei uh. At tuk a cu nawn lo.